Habo ka maglaad, ha? Huni sa imo. Hala ka diyan, inatake na naman si Don Kula. Hala ka diyan, ano na nangyari sa imo, Kula? Uyog-uyogon mo baga an. Watata! No, dai ka pa baga mapano ki agbon? Bahala ka diyan sa buhay mo, uyog-uyogon mo an. For today's cooking competition, uyog-uyogon mo an. Huya na tabi si Agom, sinagmawan tabi su bangos, uyog-uyogon mo an. Ha? Mapaksiw tabi si Agom ki suka, ay, suka. Bangos na may suka, siyempre naman. Ayan tabi an sakuyang agom, mga idol. Ang agom ni Don Kula, na may diit pang lana, uyog-uyogon mo an. Tanganing pampahalnas, ay, pampahalnas. O, tiglagan talaga tabi ni Agom ki diit na lana ang paksiw na bangos. Sarong sako tabing Ginisa Mix, uyog-uyogon mo an. Free promotion na naman. Hala ka diyan, o. Ayan talaga tabi, apat sanang pidaso ta apat man sana kami sa harong. Binubuan pa tabi ki sarong baldeng bitsin, uyog-uyogon mo baga iyan. Ano na iyan, Agom, grabe na niyan, kuwan, marulumoy kan an tamindos ta. Bata tabi so samuyang mga panggatong. Ha? Sige na sana tabi an aso, gari na tabi lukadan, uyog-uyogon mo baga an. Hesus, manipis na sana tabi an mga panggatong ka, uyog-uyogon mo baga an, di nahiling nindo so piglulutuan ni Don Kula. Huna nindo mapirak na ako. Huyan na tabi si Boy Kabkab, ay, si Don Kula, huyan, inatake na naman tabi. Hesus Maria Joseph, hala ka diyan, kinarate na, uyog-uyogon mo an, ruminabaraba na tabi so kalayo diyan. Awat ka! Uyog-uyogon mo an. Napano tabi kita diyan ki agbon. Aw, mamuya kang kinayab-kayaban ni Don Kula, dai ka mapano ki agbon. Patawarun kita, Don Kula, dai mo man lamang linuway-luway. O, yan na ngani si Agom. Isinunad na tabi so sarong kawa na bangos, uyog-uyogon mo an. Apat na pidaso man sana palan an laog kan kawaling an, uyog-uyogon mo baga yan. Aw, pwertehon tabi an, mga idol, si Agom magluto. Hesus, an lasa, gari man sana namit. Uyog-uyogon mo an. O, yan na tabi sa mga panggatong na pandiurag ni Don Kula. Uyog-uyog, mga matagason man, mga idol. Ang anas minunga. Iya. Kaya tabi daing baga, puro na sana tabi agbon. Huya na baga. Huminanaw na tabi diyan kan kamulmog si Agom, ta malangsa ngaya. Uyog-uyogon. Sain ka nyako nakabutla ki sira na daing langsa? Dai na ngaya magparangalab-ngalab ngaya diyan, Agom, ta uragan naman ngaya ako. Mabarabad ka kan tabo. Aw, hala nyako, sige, hanawe tanganing malinigan. Uyog-uyogon mo baga an. Aw, pwertehon tabi an isira mi ngonyan, bangos na paksiw.